Ciek, duo, tigo, action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak sadonyo. Kembali lagi di JP2 Group Channel, Keluarga Jelajah, YouTube urang Sungai Naniang. Karena kemarin kita bikin konten, yaitu bongkar bahasa-bahasa Sungai Naniang asli, ya. Jadi, kayaknya banyak yang suka, banyak yang request, dan banyak juga yang ngasih saran, "Oh, ini belum, oh, ini belum." Bikin part dua. Jadi kita bikin part duanya, sanak. Oke, sanak, semoga sanak terhibur, ya. Ini semua nggak ada unsur-unsur melecehkan segala macam. Hanya untuk tujuannya hanya untuk menghibur. Yang pertama, yang kedua untuk melestarikan bahasa-bahasa asli Sungai Naniang. Apalagi buat perantau-perantau yang kalau udah pulang kampung udah bertukar gitu bahasanya kan, udah diubah-ubah gitu ya kan. Ya. Jadi bagi sanak. Karena secara tidak sengaja kebawa-bawa bahasa yang di rantau ke kampung. Iya. Dan satu lagi bagi sanak yang baru datang di, baru bergabung, ya, di YouTube kita. Langsung subscribe. Langsung subscribe nih, di sini ya, tombol merah. Jangan lupa di-like, komen, dan di-share sebanyak-banyaknya ke seluruh sosial yang sanak punya. Dan bagi sanak yang belum nonton part satunya, silahkan ditonton dulu ya, supaya lebih menegangkan, lebih mendapatkan perasaannya, dan lebih dapat feeling-feeling Sungai Naniangnya. Ya. Oke, sanak, lanjut saja ke yang pertama. Yang pertama yaitu pintu ngodan. Ngodan, pintu, yaitu? Pintu ngodan itu adalah pintu jendela. Jadi, langsung saja seperti ini penggunaannya. Eh, nak. Ah, mah. Baik, mau nuang baru. Badu deh. Ndak dongar urang lah obang. Tutuiklah pintu ngodan deh ya. Masuak rongik ko leh. Apalah? Nya, ah, sabanta lai lah, mah. Masuak rongik kalau nya dedek bayinya, ah, bagatal-gatal deknya malam-malam beko, ah. Lah, mah. Buluak kali, Tek. Yo. Oke, guys. Itu yang pertama di part dua. Lanjut yang kedua. Payar. Payar. Ngerti nggak sih apa itu payar? Coba dipikir dulu, apa sih itu payar? Bagi sanak. Perantau-perantau, pikir-pikir lah, ya, banyak apa asli itu soalnya. Payar. Apo tu payar tu, sanak? Apo tu payar gitu ya? Ah, gitu ah. Ya, payar tu. Jadi bagi sanak yang tahu silakan komen gitu ya kan, atau mempunyai definisi tersendiri mungkin ya. Jadi langsung saja seperti ini. Kita jelaskan. Nde, kau. Lah payar pun nah, kini ah. Payar-payar bana kau, umur olun bara lagi lah payar lo ni kau. Lah 50 umur ni kau, nak ka payar, pai pokar baa den cako pokar kanakak. Ah, tu. Lah den boli kurupuak panang godang. Tu. Tak ulam nak den sampai makan, dia tok cucu den bagi habis pulang. Tu, cucu mana kau pulang? Cucu dari Jakarta, Batam. Ah, habis tu. Habis-habis samo pulang ni urang deh. Ah, tu. Lah den boli kurupuak panang godang dek cucu-cucu den. Tinggal lo pada milat. Lah jopuik dek kau antar bara kau leh bonda. Neh, kau tu ialah payar nah kau deh. Itulah lah payar bona den kau dah. Oke, sanak, seperti itu kira-kira penggunaan kata-kata payar. Oke, next, next, next. Bosi cotoi. Bosi cotoi itu adalah sebuah ahli, sesuatu pekerjaan yang dilakukan oleh para ahli. Orang profesional. Bosi cotoi. Ah, tu. Bosi cotoi tersendiri adalah suka makan-makan sambal tanpa nasi, suka ngambil-ngambil sambal kayak gitu ya. Ya. Suka misalnya makan-makan sambal. Makan-makan sambal tanpa nasi kayak gitulah. Oh. Pasti sanak ngerti tu nyo. Kalau perantau ni lupo-lupo ingek itu, ingek pernah dulu kejadian maso-maso ketek tu. Leh, pernah dikojar dek amak jo sonduak angek, baminyak angek. Sonduak baminyak angek dek bosi cotoi. Dek bosi cotoi. Abih dek bosi cotoi, sanak ado tak makan sekali makan tio leh. Iyo, ha. Kalau seperti ini penggunaannya, sanak. Baliak kau pulang sekolah tu. Oh, lah, mak punek pun nah, ado nah PR banyak lu. Ah, mak masak. Tolong lah basuah pinggan lu. Eh, baru pulang, baru sampai sekolah. Ah, kan nasi. Tuh, ha, nampak dek kau, ha, cubodak bagoreng. Dapek dek den cubodak mudo, parak udah ujang tu ciko, ha. Diagiang kapak kau pulang mengampo kau. Minta dek mak lo, mak bantuak mah. Jan bosi cotoi je kau, oke. Tengoklah si Giko nya, sekali makan surang tak beko sonjo nye. Ujuang lah dapek cubodak angku digoreng. Ari baa lamo leh. Ko Jumat tu nah, ko Totonga jauah jo pi abih dek nyo onda sapiti. Ko ndak namo diajar ne, jilek ari muko deh, kalau bosi cotoi lo berek kau. Ndak golak kau deh, kato ndak. Minta lah deh nah. Oh, lah deh, bosi cotoi ni deh. Ndak tu bukan kato, ndak surang. Dia pernah masuk pinggan nih. Ko samo-samo makan, samo mandapek. Oke, next, sanak. Tumbuak sanan lah, sanak, tumbuak sanan. Tumbuak sanan tu adalah salah satu kelainan, ah, bukan kelainan, penyakit ya. Yang biasonyo tumbuah di mato kan. Mato kito tibo ajo bongkak, kecek urang-urang siswa ado posan nan ndak tasampaian. Tumbuak sanan no adanya sanak, tumbuak sanan. Oh, posan-posan dari urang ya, inyak, suko ke inyak, disampaikan inyak ndak jadi deh. Tumbuak sanan. Ah, tumbuak sanan be kok sudahnyo leh, ha. Nah, itu sanak, ah. Seperti iko penggunaannyo sanak. Hende kau, potang mana pai sekolah dek malu. Bah tu. Ah, mato urang tumbuak sanan lah, sugudang alai. Taposan-posan tasiaran ndak disampaian dek den dek kau. Iya, tumbuak sanan mato kau, ih. Jan pai sekolah lah dek kau, malu den nengok. Tulah, potang lah sekolah, cako dari sekolah tumbuak sanan deh. Sia-sia nak baposan yo, den. Konek lo nyampai-nyampaian posan urang yo, ha. Eh, tumbuak sanan deh. Mako, esok kalau posan urang jan jo dijonji leh, kau palupo. Tu kan tulah. Tengoklah bantuak, ah. Leh kau pandai baco dek ni. Tu lah nampak je, tu masa depan den. Ah. Oke. Oi, oke, lanjut ya. Boko lencak. Ha, boko lencak. Boko lencak je baru deh. Ndak ada beda itu gak. Biar saya ya. Jelaskanlah oleh Profesor. Boko lencak itu adalah orang yang suka lari-larian di sini, di sana, di sini, sini. Tidak pernah melihat keadaan. Mau itu orang lagi kematian, mau orang itu lagi yasinan, mau orang itu lagi acara apapun. Tapi boko lencak je, tau di boko lencak je gitu sanak ah. Jadi seperti ini penggunaannya sanak, biar sanak lebih paham. Dia tahu dulu. Jangan, ha. Bismillahirrahmanirrahim. Dah. Yasin wal Ni alah, Qur'anil hakim. Itu kojai den. Itu kojai den ni. Alah, den dulu dapek cakuri kojai. Den piriak dah kau sudah ni. Nampak kamu undang kau mamak-mamak kau. Etek kau sudah mangaji Yasin, kau bakalincak kau sudah. Kasipak lalai urang, bagai buku menggunti den sudah ni. Nak nomo ari katon ke deh. Saja bakalincak kau. Tengok lah urang baco Yasin tu, urang-urang kau lah baco Yasin. Iyo, ha. Kojai den diambiak. Nak kojai, kojai deh. Sia nunjuak urang bawa kojai siko? Hah? Iko pai mangaji Yasin. Nak bawa kojai. Den dulu dapek, diambiak deh. Yo pelakor. Hah? Oke, kojai deh. Oke, sanak, seperti itu kira-kira ya, sanak. Oke, sanak, next. Sesudah boko lencak. Tugelenjek tu. Tugelenjek. Tugelenjek. Apa sih tugelenjek? Tugelenjek dia tukojuik. Shock. Shock gitu ya. Oke, next. Seperti ini sanak penggunaannya. Rancak bilang gini ya. Oi. Andeh kau. Tugelenjek den dek kau, ha. Andeh kau, tobang darah den nah. Den nak jalan tungan den dek kau. So rancak bilang, ha. Icak-icak sakik kau ya. Ngecek kau domam nang kau ke Buk Ras. Tu nonton golak-golak kau, ha. Malah kau domam tio kau, ha. Den katon kau ke Bu Guru pagi, ha. Den katon kau domam tio kau, icak-icak domam kau. Untuak lah nampak filem den sudah rancak leh, ha. Kau buek-buek den tugelenjek. Mio dak tobang darah den. Turun nilai kau leh, ke. Rancak filem Dora dek kau, talalu penipin leh. Den kadun kau ke Ibu pagi. Kau ngecek kau domam tinggi suhu kau. Bangsat domam dek tawar kau. Sapo-sapoan pagi kau nang kau. Kadun lah dek kau kan dalam buek surek. Eh, pengadu, pengadak, makan cik, sesayak. Pelah, pelah, pelah. Buek tugelenjek siko mah. Ah, udah lah tobang darah. Oke, sanak. Apakah sanak masih ingat orang-orang Sungai Naniang, ya, sering banget menggunain plesetan ini gitu ya? Pengadu, pengadak, makan cik, sesayak. Apaan sih itu? Apa sih maknanya, woi? Siapa yang mencetus kalimat ini sampai turun temurun? Kalimat ini digunakan oleh adik-adik kita sampai kini. Siapa yang membuat itu? Bertanggung jawab Anda. Silakan komen sekarang juga, kita tantang ya. Silakan Anda untuk komen sampai kita terpengaruh oleh plesetan-plesetan itu, sampai kita masih mengingatnya sampai sekarang. Anda sebagai pencetusnya harus bertanggung jawab, oke? Silakan komen sekarang juga kalau Anda punya nyali. Ya, lanjut. Oke, sanak. Jadi itulah tugelenjek di sana tu kojuik gitu lah. Oi, Satun, dah kau menggeletek-menggeletek kau bakari. Dingin den nah. Dah kau ke, so togang matoari den nah, dingin-dingin kau jam 3 hari. Nampak den pakai jaket dek kau ke, ha? Ya, bah, ajak, dingin. No, beda kau, menggeletek sadan. Oh, sapo-sapoan kau nak? Sapo-sapoan nak, ah, dek kau ke? Oh, sapo-sapoan, dek, oh, poi kau tangah hari ke luak Ucu Sida deh. Culeh lah dilarang, ndak buliah deh. Kok tangari-tangari togang deh, poi keluar. Poi kau ke luak Ucu Sida. Iyo, kak, aku joleh luak deh sati kan. Tu bah caro dek kau deh. Iyo, pelah pinang-pinang deh, pelah. Yo, ada pinang dek kau petang den pulang cari ikan pantau. Lalu kion tu den maliang daun siriah. Eh, daun cincau, untuk buek cincau. Kan banyak kau daun cincau rumah lakang, rumah Ada Ii den kau deh. Oke, lanjut. Ah, lanjut sanak, bagi sanak yang nggak tahu ya, sapo-sapoan itu, ada orang bilang itu penunggunya, kayak gitu ya. Disapa oleh penunggunya. Contoh, ada yang bilang kayak gini, "Oh, mengapa datang tengah hari ke siko?" Joleh luak tu sati. Oke, gitu ya. Sati, sati, sati. Nah, oke, sanak, next ya. Sotia. Kalau, walaupun apo merantau ke Jakarta, Batam, Bandung, Bogor, Depok, jangan lupo-lupo je sotia doh. Oh, jangan lupo je sotia-sotia, maso ketek-ketek dah. Ah, nak sotia deh, gerak. Sotia dia berjanji. Iyo. Kalau ndak dapati janji, putuih jari. Putuih jari, eh. Nah, ada iko contoh sanak, ah. Tasha, Tasha. Den nak cerita. Den potang dari rumah niniak den kau, kata kau ada cerita rahasia, cik kau. Tapi bersotia awak dulu, jangan kau cerita-cerita ke kawan sekolah awak. Lai kau nomuah sotia je den. Ah, ni, capek selah. Sotia dulu. Tak putuih jari kau lah, kalau kau cerita-cerita. Ah, sotia, sotia, sotia. Apa ya? Eh, dah sotia ke kau? Sotia. Potang den nang kau lah. Nampak hantu den nang kau di luak. Itunya. Iyo, hantu bulu-bulu, mato sirah, yakin kau deh. Ni, Den, kok lai nampak cowok ganteng bagai kau di situ, kau kajian kau, Den. Kalau nampak hantu ni, ba sotia-sotia, warna le ndak penting deh. Kalau nampak cowok ganteng, ndak bah, ni sanak. Oke, sanak, seperti itu kira-kira tuh kayaknya, andai-andai ya, itu kayak masa-masa kecil, anak-anak SD yang suka sotia-sotia. Anak SD. Anak SMP dak bontuak itu bonar, sanak. Maso-maso SD sih, soalnya tahun-tahun 2000, 2008, 2009, bontuak itulah, sanak. Oke, sanak, next. Lanjut, kolemak peak. Kolemak peak? Apa itu kolemak peak? Berantakan, tak terurus. Oke, sanak, seperti ini. Iko rumah kau tu. Iyo. Duduak lah bontar lu, nambiak minum lu, dibukak sapatu. Bela, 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 copek stek mah. Aduh. Iko rumah paja gaya di sekolah ndak alang deh. Rumah bakelepak peak. Sapu lah stek badan kok lah, suruah-suruah adiak eh. Liak-liak sama itu, baju ke sawah amak eh. Di rumah, di sekolah gaya seleb. Rumah eh kelemak peak ni. Copek poi dari siko, ndak kawan den paja je lah deh. Siapa sanak yang sering seperti itu terhadap temannya atau yang mengalami temannya yang sok-sok seleb ya, tahu-tahunya rumahnya kelemak peak. Sebenarnya ndak ba ado sanak rumah dia kok buruak kok berkelemak peak. Terserah awak lah rumah awak. Terserah awak, pertamo. Nang kaduo mungkin awak ndak lesung baik di mana-mana ya. Itulah hukum alam makin diperbaiki makin berkelemak peak jo karena di dalamnya itu ada makhluk hidup. Tapi yang masalah dia jangan kodong-kodongan bona di sekolah sanak. Beko tahu kawan coki awak beko sanak. Malu sampai reuni. Lah. Gaya seleb, tapi rumahnya gelemak peak. Ke sanak, nah, itu kecil ini disurang deh ya. Pokoknya sanak ya, itu hanya hiburan saja gitu ya kan. Nah. Hiburan ya sanak. Jadi pelajaran ajo sanak, jangan terlampau seleb-seleb bona. Mode urang lah kau diboli bona urang sekelas. Nyampang ado. Mode awak sa mamayiri uang pembangunan urang so lokal deh, itu kayak. Nan paling penting, nan paling penting sanak. Kalau nonton video kami ke, tokona dek sanak kejadian berapa tahun yang lalu. Kau tu SD deh. Kok ada kawan bontuak itu. Share video kami ke inyo biar tersindia stek. Biar dinonton deh bia. Ya, oke, next. Lanjut. Lanjut. Bak kato cako. Bak kato cako. Kau nggak boleh emosi-emosi lai do sanak yo. Harus santai, santai kayak di pantai. Lah, copek lah. Eh, si Atun. Membeli gulo deh kau tu. Iya, apa tu? Den balik rumah Ita kau. Tu kayak mah. Eh, kau tu perangah den nengok anak-anaknye. Ndak hubung ni je gulo deh. Ya kan kau mambawa gulo nampak dek den tu ya den tanyo. Di mana kau boli? Lah pada milat dokek sa dari rumah jalan kaki tu batu deh. Eh, ni kalau pocipanya. Den balik rumah Ita teh nakau. Tu bah. Perangah den jo anak-anaknye. Ba, anak-anaknye. Boleh nang kombar tu ah. Ba. Kiro kau dari MTS, inyo baturuik-turuik sa juara satu, juara duo, eh juara duo, juara tigo, juara duo, juara tigo. MTS nang kau bergunang dan akak juara duo, juara tigo sanak kau diadoknye ijazah lapor bagi kau den. Perangah den eko anak ama di tu bontuaknye. Mending ngangak sa tapi le codiak. You know I'm gonna get Kerupak pandang godang. Tu? Lah tinggal dia. Oke, tunggu, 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 dah, lanjut. Cubo dak begoreng, tu apak kau pulang beladang. Ih, lomak, begodang. Ulah, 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 ulah. Nak ibut ceko, tu apak kau pulang ladang, kau menggombiar. Mengampo. Iya, mengampo. Ulah, ulah. Ulah. Gombiar, gombiar. Itu kan, nak gombiar. Ngampo, Ci. Gombiar deh bahan yang di kampung gitu. Malam dah hujan. Tak bisa. Copek lah. Ada, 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 ada. Kenapa? Copek lah. Ah, dah dapet lah, so, boleh ya. Ada, ada, ada. Untok lah. Ah, ada tak ada ngaji pulang lah. Ada, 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 ada. Tengok tu lah. Dasar nak pengadu ke mak. Pengadu, pengadak. Makan cik je. Ulah lek, ulah lek ah. Oi, Satun. Yalah. Ada kau ambil pinang ni cek lu deh. Alah. Gigial ni badan ni nah. Mati kau cemik ke? Astagfirullah. Gaya seleb, tapi rumah kelemak. Eh, ulah lek, ulah lek. Gaya seleb, tapi rumahnya kelemak. Nye. Eh, rumahnye.